สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องวีพีธรรมดานะครับ ช่องวีพีธรรมดาก็จะมานำเสนอฮานอยนะครับ ฮานอยก็คือเวียดนามนะครับ มีฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ช่องวีพีธรรมดาก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รื่นรมย์เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรามาจดกันเลยดีกว่า จดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์เสริมดวง เสริมดวงชะตา ให้โชคให้ลาภทุกๆคน สวดไปเรื่อยๆนะ ก็จดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งพนมมือตามนะ ให้จดเลขไปตามปกตินะครับ มาชมเลยนะครับ ฮานอยแรกนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ออก 4 โมงเย็นนะ จดไปเลยครับ Sabbaṃ guṇaṃ vajjabalaṃ tejaṃ viriyaṃ titikammaṃ nibbānaṃ mokkhaṃ guyhakaṃ dānaṃ sīlaṃ paññānikkhaṃ puññaṃ bhāgyaṃ tapaṃ sukhaṃ sirirūpaṃ catuvīsatidesanaṃ etena saccena suvatthi hotu. Huluṃ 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 svāhāya. Namo buddhassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Namo itipi so bhagavā. Namo buddhassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Namo dhammassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Namo dhammassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ลำดับต่อไปเป็นฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดนะ ออกเวลา 4 โมงเย็นเหมือนกันนะ จดเลยนะครับ Namo saṅghassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Vāhaparittaṃ. Namo buddhāya. Ma a u. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā. Yāva tassa hāyo. Mo na u a ma. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā. U a ma ā vantā. Namo buddhāya. Na a ka ti nisaraṇa ārapakhuddhaṃ ma a u. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā. Sādhu sādhu. จดไปนะครับ จดไปเลยนะ Itipi so bhagavā arahaṃ. Vata so bhagavā. Itipi so bhagavā sammāsambuddho. Vata so bhagavā. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno. Vata so bhagavā. Itipi so bhagavā sugato. Vata so bhagavā. Itipi so bhagavā lokavidū. Vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. ลำดับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับ จดไปนะครับ ครับ จดไปนะครับ Itipi so bhagavā anuttaro. Vata so bhagavā. Itipi so bhagavā purisadammasārathi. Vata so bhagavā. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ buddho bhagavato bhagavā. Itipi so bhagavā buddho. Vata so bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā rūpakhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā vedanākhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saññākhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saṅkhārakhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā viññāṇakhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. มาดูฮานอยต่อไปนะครับ ฮานอย เมื่อกี้ฮานอยอะไร พิเศษเหรอ อันนี้ก็เป็นฮานอยปกตินะ ฮานอยปกตินะครับ Itipi so bhagavā paṭhavīcakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tejocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā vāyocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā āpocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākāsacakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā yāmā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tusitā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā nimmānaratī dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā paranimmānaratī dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā kāmāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Rūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā paṭhamajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā dutiyajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tatiyajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Catutthajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā pañcamajhāna dhātu sammādiyānasampanno. ลำดับต่อไปเป็นฮานอยสุดท้ายนะครับ ฮานอย VIP นะครับ ครับ ดูไม่ทันก็ดูใหม่นะครับ ครับ โอเคนะครับ Itipi so bhagavā ākāsānañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana rūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana rūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana rūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā sotāpattimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgāmimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Anāgāmimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā arahattapaṭimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. โอเคนะครับ โอเคนะ ตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดี เฮงๆ เฮงๆ นะครับ มาเด้งๆ บนล่างเลยนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ